Om Swastiastu, pemirsa Bali Express. Saat ini kami sedang berada di Pura Dalem Tanjung Sari, Desa Adat Tanjung Bungkak, Denpasar. Ada yang cukup menarik perhatian dan viral di media sosial dari serangkaian upacara Melaspas Agung dan Tawur Panca Kelud di pura ini, yaitu keberadaan Barong Sarwa Pala yang bisa bergerak sendiri. Nah, seperti apa pembuatan dan juga makna dari keberadaan barong tersebut, langsung saja kita akan mewawancarai Ketua Panitia Acara, yaitu Jero Mangku Ketut Madiana. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, Jero Mangku, mungkin bisa dijelaskan apa makna keberadaan dari Barong Sarwa Pala nika? Nggih. Suksma majeng ring pemirsa sareng sami. Sauninga titiang santukan karya Padudusan Agung ring Pura Dalem Tanjung Bungkak, pastika sakadi titiang mapinunas majeng ring manggalaning karya mangda ngwéntenang ngrauhin sakadi Barong Sarwa Pala puniki mangda wénten anggén cihna bakti krama désa sareng sami sané wénten ring wewidangan Désa Adat Tanjung Bungkak, sané madué sakadi woh-wohan, buah-buahan, taler sané tios-tiosan sané wénten, tetaneman-tetaneman sané ring wénten ring Désa Adat Tanjung Bungkak, mangdané ring barong puniki mangda wénten katur sakadi pala gantung, sakadi padi-padian sané sampun wénten riki, wénten kacang-kacangan sané sampun kabuat riki, buah-buahan. Nah, nika cihna bakti krama désa titiang riki sampun sedia mangda sareng sami napi makna barong sakadi sané katur mangkin. Niki cihna bakti sampun kraman titiang sampun nyarengin ngatur pala buah ring acara ring karya agung puniki. Nggih, Jero Mangku. Ini kan cukup menarik ya, salah satu Barong Sarwa Pala yang bergerak sendiri. Sebenarnya tujuan dari dibuatnya bergerak sendiri nika napi? Nah, tetujon mengapa Barong Sarwa Pala niki dibuat oleh tukangnya niki? Tukangnya niki berasal dari Desa Kutri, Singapadu, dari Banjar, sinampura, dari Banjar Kutri, Desa Singapadu Kaja niki. Desa Singapadu Tengah niki atas nama I Wayan Geria. Nah, dari tetujuan dari bikin barong untuk biar bisa bergerak puniki, tujuannya biar ada mengarahkan tetujuannya meriki, artinya tidak vakum. Wénten semeton-semeton sané rauh mangda wénten macecingak, wénten kok bisa barongnya bergerak, tu tujuannya biar bisa diapresiasikan sama semeton-semeton yang lain, biar bisa warga titiang, oh, sadurung medal ngranjing ke pura pang macecingak dumun barong pala buah niki sané kebikin antuk Bapak Geria punika. Nggih, Jero, mungkin bisa dijelaskan juga cara kerja dari mesin yang digunakan. Kalau mesin yang digunakan niki wénten sekadi mesin motorik yang sudah disiapkan oleh ahlinya. Nika tujuannya untuk menggerakkan dari tapelnya nika. Niki seperti niki, otomatis dikasih jangka waktu 1 menit, 1 menit jeda, 1 menit hidup lagi, 1 menit mati. Itu tujuannya untuk yang saya bilang tadi, memfokuskan kegiatan-kegiatan apa yang ada di barong ini biar bisa fokus menyaksikan langsung apa yang sudah dibikin oleh tukangnya sendiri gitu. Ya, betul. Kemudian dengan adanya kombinasi atau inovasi yang dilakukan terhadap Barong Sarwa Pala nika, apakah tidak mengurangi makna dari dan tujuan dari pembuatan barong nika? Nggih. Kalau tujuan dan maknanya mungkin tidak ada gininya. Ini tujuannya, satu, pastika artinya titiang riki untuk mengenal, biar tahu masyarakat apa tu barong pala buah itu, dari mana dapat buah. Tadi saya sudah sampaikan semua, ini saya sampaikan, umumkan ke warga yang ada di Desa Adat Tanjung Bungkak. Pala buah ni semua dari wewidangan rumah-rumahnya sendiri, dia bisa petik sendiri, bisa dipajangkan di sini. Tujuannya biar semua dapat mengaturkan apa dia punya di kekubon atau di rumah dia masing-masing. Oke. Baik, terima kasih penjelasan dari Jero Mangku Madiana selaku Ketua Panitia Acara. Dan mudah-mudahan pemirsa Bali Express dengan viralnya Barong Sarwa Pala yang ada di Desa Adat Tanjung Bungkak ini sudah menjawab mungkin rasa penasaran dari pemirsa Bali Express. Terima kasih, kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ya. Ampun.